Labban bītan, tēmprai prūsiskas telewīdasnas dirītajai. Šandēinan Dēiws Ukapirms dāi nūmans stan gaīlan prābutiskan, stesse paggan as augūbuns en meddjan dirītun, ka stwi audāst si. Beggi as parastuldiesi, kaddan swītan pastānja gaīlan, as kwaitīwuns dabber rēizan perwakautun wans wissans, auīmtun swāise repōrtažins be tengīntun tennans en Prūsas brātrijas pāusan, kāi mes wisāi mazīlimai dirītun be klausītun tūls prūsiskan mēdijan, prūsiskai, sen prūsiskan billan. Wisēimans labban bītan.